Василий Ильич Лыткин — зэв ыджыд финно-угровед-пермист не сӧмын миян странаын, но и став мирын. СССР-са наукаяс академияса член-корреспондент Борис Серебренников. Миян Илля Вась. Менчым вермасны юавны, мыйла ме татшӧм уна пӧлӧс научнӧй уджӧн занимайтча. А ме та вылӧ вот кутшӧм вочакыв шуа. Ме кор научнӧй уджсӧ вӧча, ог мудз, а менӧ, потому что интересуйтӧ менӧ сійӧ. И ас синмӧн ме аддза, мый кутшӧмкӧ да польза вӧча. Зэв меным нимкодь, мый менам ученикъяс, менам быдтасъяс, научнӧй быдтасъяс водзӧ мунӧны, оз сувтны, а водзӧ уджалӧны. И ас докторскӧй диссертацияяс нин гижӧны кандидатскӧй диссертацияяс бӧрас. Зэв ыджыд постъяс занимайтӧны вузъясын и научнӧй институтъясын. Меным сійӧ дерт нимкодь сы понда. И ме кута накӧд йитӧд пыр, ставыскӧд пӧшти переписывайтча, отсала налы консультацияӧн выль уджъяс вӧчны. Мыйла ме бӧрйи ӧнія специальность. Мыйла ме уджала ӧнія удж вылын, а мукӧд удж вӧч. А тайӧ сідз колӧ та вылӧ вочавидзны. Сэки революцияӧдзыд на эшшӧ коми кыв вылад вӧлі видзӧдӧны букыша. Кор лэптысис сёрни школаӧ коми кыв сюйӧм йылысь, шуӧны, коми кыв пӧ зэв гӧль, да грубӧй пӧ, да мисьтӧм пӧ, да. А миянлы вӧлі окота гӧгӧрвоӧдны найӧс, мый коми кывйыс абу гӧль, абу мисьтӧм, озыр и мича. Но вот кывнад сійӧ верман быдтор висьтавны, а ті пӧ петкӧдлӧй миянлысь. Асланым комиӧс жӧ сідз шуӧны вӧлі кодъяскӧ. Петкӧдлӧй пӧ, мый сійӧ озыр и мича. Так вот, ме тшӧтш кӧсъя отсавны петкӧдлыны озырлунсӧ. Ӧні ті аддзанныд, коми кыв вылын романъяс петӧны, ас повестьяс, будто гырысь произведениеяс. Мӧд-кӧ, вӧлі, мый миянлы шуӧны, коми кывйыс абу разрабатывайтӧм, абу разрабатывайтӧм, абу пӧ грамматика, нинӧм. Сідзкӧ, колӧ вӧлі грамматика гижны. Гижны кутім грамматика, ме тшӧтш отсасьны куті. Сэсся вӧлі миянӧс тоже, миянлы шуӧны, некутшӧм история пӧ абу коми йӧзыслӧн. И коми кывйыслӧн тоже некутшӧм история абу. Да. Ми кӧсйим петкӧдлыны, ме тшӧтш отсалі налы, коді ме дор олӧ вӧлі, петкӧдлыны миян историясӧ коми кывйыслӧн эм, историясӧ эм и коми йӧзыслӧн. Василий Ильич, вот кутшӧм проблемаяс решайтісны кызьӧд воясӧн, кор школаын только на заводитісны велӧдны комиӧн? Проблема вӧлі зэв уна. Ӧти-кӧ, колӧ вӧлі кывйыслысь, литературнӧй кывйыслысь норма лӧсьӧдны. Мӧд-кӧ, колӧ вӧлі, дерт, художественнӧй произведение школаын велӧдчыны. И коймӧд-кӧ, колӧ вӧлі учебникъяс гижны. Вот сы вылын уджалісны сэки литературнӧй работникъясыс. Уна нэмъяс чӧж Коми му вӧлі торйӧдлӧма нёль пельӧ. Сылӧн торпыригъясыс пырлісны Вологодскӧй, Архангельскӧй, Пермскӧй да Вятскӧй губернияяс составӧ. 1921-ӧд вося августын вӧлі котыртӧма Коми автономнӧй область, ӧтувтӧма став коми йӧзӧс. Буретш тайӧ кадас гражданскӧй война фронт вылысь воис гортас Илля Вась, медым вын-эбӧс жалиттӧг босьтчыны уджӧ. Локтіс сійӧ аслас грамота тӧдтӧм мам дорӧ, коді велӧдіс писӧ, сувтӧдіс паськыд да веськыд туй вылӧ. Коми автономия лӧсьӧдӧм бӧрын сувтісны вӧвлытӧм гырысь могъяс. Тайӧ 1923-ӧд во, литературнӧй работникъяслӧн первой конференция. Колӧ вӧлі ставсӧ заводитны выльысь, лэдзны коми газет и коми книгаяс, котыртны школаын комиӧн велӧдӧм и лӧсьӧдны учебникъяс. 1921-ӧд воын заводитіс петны «Югыд туй» газет, первой роч кыв вылын. Сэсся сэні лоисны «Коми листбокъяс», а бӧрынджык и ставнас кутіс петны комиӧн. Тайӧ медводдза коми журналсӧ лӧсьӧдысьнас вӧлі Илля Вась. Тані сылысь печатайтӧма выль коми поэзия, коми поэзия артмӧм да коми драма лоӧм статьяяс, а сідзжӧ коми гижысьяс йылысь пасйӧдъяс. Тасянь, тайӧ статьяяссяньыс заводитчис Василий Ильич Лыткинлӧн ыджыд наука туй. Медым сувтны наука нуӧдан туй вылӧ, колӧ вӧлі велӧдчыны. Василий Ильич 1926-ӧд воын помаліс Москваса государственнӧй университет, финно-угорскӧй кывъяс велӧдӧм кузя аспирантура, сэсся мӧдӧдӧны велӧдчыны за границаӧ. Василий Ильич, висьталӧй, пожалуйста, кутшӧм казьтылӧмъяс колисны тіян паметьӧ за границаӧ медводдзаысь ветлӧм бӧрын? Менам медбур впечатление коли со кутшӧм. Ме вот муртса кончиті на университет, вӧлі лысталан трофейнӧй пася да шапка шоя, да кутшӧмкӧ кӧм шоя. Сідзи ме муні мыйкӧ за границаӧ, Гельсинкиӧ вои. Но дерт, роч представительствӧ пыри, сійӧ найӧ ме вылӧ чуймисны, видзӧдӧны, мыйла нӧ пӧ тэнӧ татшӧмнас лэдзисны за границаӧ. Миянӧс кӧть срамитан пӧ. Да, мися, только кончиті университет, кысь меным паськӧмыс. 10 шайта стипендия получайтлі. Муртса кынӧмпӧт вылӧ сійӧ тырӧ вӧлі. Ну вот, сэні вӧлі посольствоас известнӧй миян мыйкӧ Маевский, посол, нас сійӧ менӧ ачыс примитіс. Сэм сырӧ леткӧма мортӧс. Ну вот, и меным деньга сетісны, мун жӧ пӧ талун да пасьтась. Ог нин помнит уна, но ньӧби сійӧ деньга вылас ботинки, тройка паськӧм, пальто и шляпа. Шляпасӧ нӧ менӧ пасьталі шляпа, но. Велӧдчӧм помалӧм бӧрын Илля Вась локтӧ Сыктывкарӧ. Со сійӧ пукалӧ аслас ёртъяскӧд. Сыкӧд ӧти ордым писькӧдіс Нёбдінса Виттор, шляпасӧ босьтӧма Илля Васьлысь, но пуктӧма юрас бӧрӧн. Коми гижӧд сӧвмӧдӧм кузя Коми комиссия, Коми книга лэдзанін, «Югыд туй» газет, «Парма ёль» да «Коми му» журналъяс — со коми поэт туй вылын медтӧдчана пасъясыс. Тасянь Василий Ильич заводитіс восьлавны кыдзи поэт, литературовед, коми фольклор, поэзия кыв вылӧ вуджӧдысь. А заводитліс тайӧ уджсӧ Илля Вась со накӧд. Ыджыд удж вӧчис коми культура кыпӧдӧм, коми школа котыртчӧм кузя Николай Александрович Шахов. Уна вояс чӧж коми кыв сӧвмӧдӧм кузя уджаліс Илля Васькӧд орччӧн тӧдса учёнӧй Алексей Семёнович Сидоров. Илля Васькӧд орччӧн муніс и Тима Вень, Помӧсдінса школаын велӧдысь, поэт да прозаик. Николай Павлович Попов, Жугыль, веськӧдліс КАПП-ӧн. Финно-угорское языкознание сӧвмӧдан туй вылӧ Илля Васьлӧн сувтан кадӧ кӧ тайӧ наукаыс вӧчис медводдза воськовъяс, то бӧръя кадӧ финно-угроведение босьтӧ пыр ыджыдджык места советскӧй дай мировӧй наукаын. Тайӧ гырысь монографическӧй уджъясыс лоисны пельӧсув изъясӧн советскӧй финно-угроведениелы. На серти велӧдӧны тайӧ наукасӧ университетъясын да институтъясын, шӧр школаясын велӧдчысьяс. Найӧс изучайтӧны аспирантъяс, кодъяс лӧсьӧдчӧны водзӧ сӧвмӧдны коми кыв. Менсьым корсюрӧ юавлӧны, кутшӧм удж ме водзӧ вылӧ кута нуӧдны коми кыв понда. Кутшӧм научнӧй удж. Колӧ меным тадз висьтавны. 20 во сайын ме гижлі книга «Историческая грамматика коми языка», часть первая, введение и фонетика. Ӧні таво ме гижи, регыд помасяс, гижа и гижи, регыд помасяс, мӧд юкӧн тайӧ книгаыслы. Шусьӧ «Историческая лексикология коми языка». Мӧд юкӧн тайӧ лоӧ. А вот мӧд во, таво тайӧ юкӧныс менам синкыв улын. Мӧд во, 77-ӧд воын кӧсъя гижны коймӧд юкӧн тайӧ книгаыслысь. «Историческая морфология коми языка». Тайӧ куимнан книгаыс пособие студентъяслы, коми кыв велӧдысьяслы. Таысь кындзи научнӧй уж ме, дерт, вӧчлі вӧйдӧр и водзӧ кута вӧчны кадръяс готӧвитан удж, кадръяс быдтан удж. Ме ӧнӧдз быдті 35 аспирантӧс. Аспирантура пыр найӧ петісны. И найӧ ставныс нин ӧні учёнӧй степеня йӧз. На пиысь кыкӧн профессоръяс нин. Да ещӧ куимӧн гижӧны докторскӧй диссертация. Василий Ильич 10 воысь дырджык уджаліс СССР-са наукаяс академиялӧн языкознание институтын, веськӧдліс угро-финскӧй кывъяс секторӧн, гижис матӧ 300 научнӧй удж, отсаліс лоны филологическӧй наукаяс кузя кандидатъясӧн комияслы да рочьяслы, удмуртъяслы и коми-пермякъяслы, марияслы и эстонецъяслы. Мыйла ме 75 пӧв оппонируйті. Тайӧ ме бӧръя 25 вонас сійӧн. Гӧгӧрвоана тайӧ мыйкӧ фактыс. Оппонируйтны ведь оз зэв окотапырысь босьтчыны. Мынтӧны этша, а зэв уна кад мунӧ диссертациясӧ лыддьӧм вылас да сы вылӧ зэв уна кад мунӧ, мый колӧ проверитны фактъяссӧ, кодӧс вайӧдӧны диссертацияас. Сійӧн менӧ корӧны зэв ёна да, меным жаль лоӧ мортыс да, и оппонируйта. Просто ачыс нин корӧ, оз сюрны оппонентъясыс да. Ме оппонируйтны зэв унала ветлывлі Воронежӧ и Тартуӧ, и Таллинӧ, и Петрозаводскӧ, и Ленинградӧ ветлі, и Казаньын даже вӧлі, и Куйбышевын вӧлі. Вот тайӧ 25 во чӧжнас ме гуляйті став Россия пасьталас. Тайӧ жӧ каднас вӧлі нуӧдӧма финно-угроведъяслысь нёль международнӧй конгресс, а сідзжӧ Таллинын, Сыктывкарын, Ижевскын, Петрозаводскын, Йошкар-Олаын да Саранскын финно-угроведение кузя конференцияяс. И быд конгресс вылын Василий Ильич лыддис докладъяс, отсаліс советскӧй финно-угроведъяслы нуӧдны индӧм конференцияяссӧ да конгрессъяссӧ. Со кыдзи донъяліс сійӧс финскӧй академик Итконен. Кӧть учёнӧй Василий Ильич Лыткинлӧн туйыс эз вӧв пыр кокни, но сійӧ муніс да шедӧдіс аслыс международнӧй слава да пыдди пуктӧм, и ӧні сулалӧ советскӧй наукалӧн медводдза радъясын. Медъёна озырмӧдіс важ пӧранас уна сюрс во сайын миян прапермскӧй кывсӧ, то есть сійӧ кывсӧ, коді ӧтласа на комилӧн и удмуртлӧн, иранскӧй йӧз озырмӧдісны. Иранскӧй йӧз кывсьыс босьтӧма матӧ 70 торъя кыв. 70 торъя кыв. И найӧ петкӧдлӧны зэв ыджыд культурнӧй понятиеяс. Вот шуам, небӧг книга, ньӧбны, босьтны, вузавны, значит, тӧданныд, продать. Сэтшӧм зэв уна кыв пырӧма и лыд петкӧдлысь кывъяс зэв унаӧн пырӧмаӧсь. Ну, шуам, вот, дас, сё, сюрс, лыддьыны, считать. И мукӧд кывъяс пырӧмаӧсь тоже индоевропейскӧй кывъясысь. Коркӧ шулісны, мый коми кыв гӧль. Ӧні коми кыв йылысь сёрнитӧны международнӧй научнӧй конгрессъяс вылын. Коми профессор Лыткин лыддьӧ комиӧн лекция Сыктывкарса государственнӧй университетын. Тайӧ СССР-са наукаяс академия Коми филиаллӧн, Сыктывкарса государственнӧй университетлӧн, Коми педагогическӧй институтлӧн да Коми АССР-са писательяс союзлӧн ӧтувъя торжественнӧй заседание, кодӧс сиӧма ыджыд коми учёнӧй да поэт Василий Ильич чужан лунсянь 80 арӧс тырӧмлы. Филологическӧй наука да коми литература сӧвмӧдӧм кузя ыджыд уджысь Василий Ильич Лыткинӧс СССР Верховнӧй Сӧветлӧн Президиум наградитіс Народъяскостын Дружба орденӧн. Орденсӧ сетіс Коми АССР-са Верховнӧй Сӧвет Президиумса председатель Зосима Васильевич Панев. Сійӧ пӧся чолӧмаліс учёнӧйӧс да писательӧс, висьталіс сыӧн вӧчӧм уджлӧн тӧдчанлун йылысь. Юбилярӧс чолӧмалісны миян республикаса, Эстонияса, Удмуртияса, Карелияса, Мордовияса, Пермса да Кудымкарса научнӧй общественностьлӧн представительяс. Наукаын шыльыд туй оз вермы лоны, и сӧмын сійӧ воӧдчас тӧдӧмлунъяслӧн дзирдалана гӧра йылӧдз, коді мудз тӧдтӧг кавшасьӧ сійӧ изъя трӧпаӧд, тадзи шуліс Карл Маркс, и сылӧн кывъясыс тырвыйӧ лӧсялӧны Василий Ильичлӧн уджлы да олӧмлы. Мудзлытӧм удж да тӧдӧмлунъясӧ зільӧм, лышкыд сьӧлӧм да аслас идеалъяслы венны позьтӧм эскӧм, гижліс Венгрияса учёнӧй Фокош-Фукс, петкӧдлӧны профессор Лыткинӧс кыдзи ыджыд учёнӧйӧс да бур сьӧлӧма мортӧс. Илля Вась пуктіс ыджыд пай финно-угорскӧй наука сӧвмӧдӧмӧ, но донъявны позьтӧм сылӧн пайыс коми кыв, коми литература сӧвмӧдӧмын да кыпӧдӧмын. Сылӧн нимыс тӧдса быд коми сиктын, быд семьяын, и быдӧн, кор мунӧ Василий Ильич Лыткин йылысь сёрни, вермас сьӧлӧмсянь содтыны: миян Илля Вась. Ыджыд учёнӧйӧс да поэтӧс чолӧмалӧ писатель Пётр Шахов. Дона Василий Ильич, Коми АССР-са писательяс союзлӧн правление да «Войвыв кодзув» журналӧн редколлегия, а сідзжӧ став коми гижысьяс пӧся сьӧлӧмсянь чолӧмалӧны Тіянӧс, коми поэт-ветеранӧс да ыджыд учёнӧйӧс, 80 арӧс тырӧмӧн. Медым водзӧ петасны Тіян перӧ улысь йӧзлы колана мича гижӧдъяс. Дзирдав жӧ, Коми му, коляӧс дзоридзӧн, сьӧлаӧс синъясӧн, гӧрд лежнӧг цветъясӧн, быдмы жӧ, парма шӧр коз, кисьмы жӧ, керӧс дорӧс, ӧтвылысь став сӧвет йӧзкӧд нимкодясь, кыпыда нюмъяв, асывлысь лов шысӧ кылан, пармаын гораа сьылан. Видзӧдлӧй, лӧзалан Сыктывным нюмъялӧ, гожвӧдзӧ луд вылӧ водӧма Эжваным. Видзӧдлы, став Коми му шлывгӧ кыдз Печора ю. Из вомӧн чеччалӧ Изьва, сӧдз выйӧн визувтӧ Емва. Шуньгӧны ворсігтыр рама Мезень и Луза и Кама. Видза жӧ оланныд, том войтыр, выль войтыр, тувсовъя асывлӧн томиник быдтасъяс, быдӧн ті уджалысь пи, югдігӧн быдманныд ті, туй тіян саридз кодь паськыд, вынйӧрныд сойясад эмӧсь, вӧчӧй жӧ мунымлы шемӧс. Дзоридзав жӧ, Коми му, коляӧс дзоридзӧн, сьӧлаӧс синъясӧн, гӧрд лежнӧг цветъясӧн, быдмы жӧ, парма шӧр коз, кисьмы жӧ, керӧс дорӧс, ӧтвылысь став сӧвет йӧзкӧд.